Porra, kinyanya, sa kikela mpolaatani. Porra! Kela, kela, kela. Kakela mvo. Mwenye, mwenye, nkakitumiherye nkihaana ateexiva esuruma eyo. Porra, munookinyakula, munookipisya, mwikiphwanyihira mapolisiya, porra. Hamukinyekhoomela vaka aphweya, porra, munookipisya, porra. Mwenye, mwikinyakuleleke. Murahayi. Kinimwaakula amaale vaawo. Nari talala navithavithiya, mwi nkinleeliya. Nattwa exeeni? Ti panuli cathale. Viraneke. Porra, kinrawewu. Viraneke. Kemela vo. Kemela vo. Ii, taniyo. Porra, mapolisiya. Anasurumala akhala sa vava. Thensa. Pita, walitteke, Pita, walitteke. Mano, talthensa. Kilipeleleke, kilipeleleke, timupa nkitthupileleke. Kilipeleleke. Nookela mikhwa. Kela, kela, we, kela, kela. Unaakiphwanyerya, we, wikiphwanyerya, we. Khumala. Viraneke. Okele, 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 okele. Kinnoorwa, kinnoorwa, exeeni? Kahulani mukhora, mwaakuveke, hulani. Hulani, mwaakuveke. Kirwa ohula, kirwa ohula. Ya, Pita. Mphele exeeni va? Kinaaphela Viraneke, akhala? Pita, wamphela ni? Nataka ci khuva oraletsa onlapani. Apo, mooswele foto awe, mwamphwanya nkihimeera. Mwankhotti anyu nnaakela nkateya, hinwa vo? Nkilikarele, pepe, hinwa vo? Eyo peejo anyu. Ok. Kinawulikarela. Kaari futi tupo, porra, kaari maalo lelo keekhaca mpookhwa mukipwexe ole mpaka osuwela. Khuma. Nyuwo munoorwana itthu sanyu mu, munoovithavitha, khamunkileela wira koovitha itthu mu. Porra, kutuma moona sakolaka. Mwenye, kawoova mapolisi ayaale, mwenye. Nto ori vaavi? Oo, esuruma yootele kihenle mulaterini. Ai, mookiiva, mookiiva, mikinoorowela, mikinoorowela. We puutu, khuma. Khuma we, Viraneke, khuma, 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 porra, khuma. Khuma we.